تاں اج ہے رمضان مبارک نا پہلا جمعہ مبارک۔ سبھاں سوں پہلے تساں کی جمعہ مبارک بہوں بہوں ہے۔ کیاں پریشان ہو؟ چیزاں نہیں بکی دیاں کہہ؟ اچھا، ادھر آؤ نا۔ او پاپا جی، کدھر جلے ہو؟ شرمائی گئے ہو؟ 1 بجے آنا۔ 1:15 بجے آنا ہوا، 1:15 بجے استاد جی، غلط کر دیا۔ اس کا مطلب اتنا جمعہ کونی پڑھیا؟ پڑھیا ہے، نہیں جی ٹائم ٹیبل نہ نہیں۔ اچھا، بھلی گئے، فون تک ہی بھلی گئے کہہ؟ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سب ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و ایمان چ ہسو۔ دوستو، اج میں تہاڑی خدمت چ حاضر ہاں ہک نئی ویڈیو نے نال۔ جیسا کہ تساں کی پتہ کہ رمضان مبارک نی شروعات ہوئی چکی ہے اور تساں کی مبارکباد اس نی دے وی چکے ہیں۔ تاں اج ہے رمضان مبارک نا پہلا جمعہ مبارک۔ سبھاں سوں پہلے تساں کی جمعہ مبارک بہوں بہوں ہے اور اللہ پاک سوں دعا کرنا ہے کہ ساڑے جتنے چھوٹے بڑے گناہ ہیں انہاں نی مغفرت فرمائے اور اساں کی نیک کم کرنے نی توفیق عطا فرمائے اور جیہڑے ساڑے فوت شدگان ہیں انہاں نی مغفرت فرمائے۔ تاں اج اساں جا ولاگ ہوسی ہے، او جمعہ مبارک پر ہوسی ہے، تے جلنے آں، سبھاں سوں پہلے اساں اپنا پہلے ولاگ شروع کرنے آں۔ ساڑا اج نا ولاگ شروع ہوئی چکیا ہے جمعہ مبارک نا۔ سبھاں سوں پہلے صبح اٹھو نا، تے سبھاں سوں پہلے بندہ جانا ہے ڈیوٹی پر۔ ہن اساں اپنی ڈیوٹی پر جاساں، او ڈیوٹی کتھے آ؟ تے او ڈیوٹی بڑے دور ہے، او اتھے جاساں۔ اس ویلے اساں جیہڑے موجود ہاں، او تساں تکی سکنے ہو سچانی نے مقام پر۔ اے وی اس ویلے پٹھا ہویا، تے باقی ہن موٹرسائیکل کھلتا ہے، تے موٹرسائیکل کی کک مارساں تے اپنی ڈیوٹی پر پہنچساں۔ ظاہر جو ہوئی تے میں اس ویلے پہنچی ہاں سکول، تے ہن اتھے میں بیٹھا ہویا، انتظار کرنا پیا کہ مہاڑا پیریڈ لگا تے میں جلاں کلاساں وچ۔ کجھ بچیاں نے پیپر ہوئی چکے، جیہڑیاں بورڈ نی کلاساں نہیں، باقی جیہڑیاں بورڈ نی کلاساں نے، انہاں نے پیپر ہونے، تے انہاں نیاں پراپر کلاساں وی ہونیاں پیاں۔ شہاب خان، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ صحت ٹھیک ہے؟ شکر اللہ۔ اج بڑے خوش لگنے ہو، کیا وجہ؟ اج فروٹ کونی بکیا۔ اج فروٹ کونی بکیا؟ صبح ٹائم نا، بکسی، اج تساں تکیا سی میں جا سیٹنگ کرنے۔ اج جمعہ مبارک ہے، تاں مہاڑے لئی خوش لگنے ہوسو۔ آہو۔ اج جمعہ پڑھسو ہے نا؟ پڑھساں نا۔ انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ اجے ٹائم نہیں ہویا، تے باقی تساں نی دکان کیہڑی کیہڑی چیزاں لبھی سکنیاں ہیں؟ کیلا تے مالٹا یا، سیب ہے، کھکڑی ہے، ہندوانا ہے، صحیح۔ امرود ہے۔ ٹھیک۔ تاں کیا زیادہ بکی ہے رمضان شریف چ؟ سردا تے کیلا ہے، سارا کجھ بکی جانا۔ سردا زیادہ بکنا پیا ہوسی ہے۔ سردا زیادہ بکنا۔ اس نی وجہ؟ اے شامی لوک کھانے ہی ہے۔ کھانے ہی ہے کیونکہ اس نے اندر پانی ہونا زیادہ۔ ہاں۔ تے پانی نی کمی پوری کرنا ہے۔ ہاں۔ تے باقی اے سیب کہہ ریٹ چلی رہیا؟ سیب 350۔ 350؟ ہاں۔ تے لوک ریٹ پچھنے سنو، سوہے سوہے جانے۔ ہاں، ہاں، ٹھیک ہے۔ کھننے پھر کونی؟ نہ، او جیہڑا کھانے والے ہونے، جیہڑے نہیں کھانے پھر والے، تکنے والے۔ نسی جانے۔ او نسی جانے۔ ہاں۔ تے باقی چٹا سیب کس طرح آ؟ چٹا سیب 200۔ 200۔ اے عوام کھنی ہے کونی؟ کھنی نا۔ اے آخنے پئے او یا نا، کیا سے آخنے، سیب کھادا ہے تے یا پھوک کھادا، او برابر ہی ہے۔ جوس بنانے نا۔ انہاں سیباں جوس بننا؟ ہاں۔ تے اسی تے نری پھوک ہونی ہوسی ہے۔ چینی پانے نا۔ چینی پانے۔ ہاں۔ تے باقی اے دوانا کس طرح سی ہے؟ دوانا سوہا۔ کیا ریٹ سی ہے اس نا؟ تے میں کہا 150 روپیہ کلو۔ صرف۔ صرف؟ توبہ کرو نا۔ تے کتنا ایک دوانا نکلی اچھنا کلو؟ 3-4 کلو۔ 3-4 کلو، تے اس نا مطلب ہے 500-600 روپے ہی گیا۔ ہاں، 4 کلو۔ اگر کتری کا بندہ رکھا ٹیبل آ تے کتنا کلو بچنا پھر؟ ایہہ کیا پتہ ہوندے۔ ادھا بچنا ہی ہوسی نا۔ چھلکا لائی۔ اگر 4 کلو کھڑیا تو 2 کلو تو بچنا ہی ہوسی نا۔ ہاں، 2 کلو نہیں بچنا، ادھا کلو سکڑ۔ اگر یہ سردا جو سن دینے، تولی تے دینے یا کس طرح دینے ہو؟ تولی تے دینے۔ تولی تے دینے، اس بعد چیک کری تے دینے ہو؟ ہاں، ٹک لائی۔ ٹک لائی دا، انے مٹھے کون نکلنے پئے، پھیکے نکلنے پئے؟ پھیکا نہیں، چیک کری تے گارنٹی والا، گارنٹی والا۔ چیک کری تے بھی دینے ہو؟ ہاں۔ کھائی تے؟ نہ، سامنے کھانے ہو۔ اس بعد کھکڑی کس طرح آ؟ ککڑی 200 روپے کلو۔ 200 روپیہ کلو۔ اے دوانا تے کھکڑی نا ریٹ ہکا چلنا ہونا سی، تے مہنگی ہوئی گئی اس تو۔ کیڑی، ککڑی؟ ہاں ہاں۔ ککڑی ہن رمضان آفر ہے نا۔ رمضان آفر لگی ہے؟ ہاں۔ تو رمضان سوں پہلے کیا سی ہے؟ رمضان تو پہلے آئی کونی، آئی ہن ہے۔ آئی ہن آ۔ تو سیب کس طرح سی ہے رمضان سے پہلے؟ 300۔ 300، تے ہن آ؟ ہن 350۔ تو مہنگا کیاں ہوئی گیا؟ یہ ادھروں منڈی وچ مال شارٹ ہوئی جانا۔ مال شارٹ ہوئی جانا۔ اگے کوئی پاپا ہور لنگھ تے آخنے، خادم آباد زیادہ ہی مہنگائی ہے۔ ہاں۔ یہ کیا وجہ ہے اس کی؟ یہ اور آخنے ڈڈیال جاؤ، بڑیاں سستیاں چیزاں ہیں۔ ڈڈیال وہ ہے مارنے۔ وہ کہنا کہ ڈڈیال نہیں بنے ہوئے سن، پار جا ڈڈیال ہے پاسا، اس نہیں بنے ہوئے سن۔ نہ، وہ مارنے چاہیے۔ یہ ساری چیزاں مہنگیاں ہیں، ایہہ وجہ ہے۔ تے باقی سبزیاں نے ریٹ کہہ چلی رہے؟ لوک سبزیاں کھانے ہیں کونی؟ سبزی کونی اتنی بکنی ہے۔ گوشت کھانے کیا؟ گوشت زیادہ کھانے۔ سستا ہے وہ؟ ہاں، سستا نہیں، مہنگا ہے۔ مہنگا ہے؟ تاں کھانے لوک۔ اس نا مطلب اے اتھا جیہڑے ول پیسے والے مہنگیاں چیزاں کھانے، سستیاں نہیں کھانے۔ اے نہیں، وہ سب خود کیا تاں سبزیاں، سبزیاں نہ ٹھیک دینے ہو۔ گوشت سواد دینا۔ سواد اے کہ شوربا ہونا، گڑے نا صحیح ٹھکن جانا اس وجہ توں۔ ہاں۔ باقی گوبھی شوبھی کھاؤ نا صحیح گڑے نا ٹھکن نہیں نا ہونی۔ ہاں۔ پتہ ہونا یا سکی روٹی کھانے یا لاونا لایا ہی کونی۔ ہاں یار، غریب بندے کے لیے۔ اچھا، اج کیا بس، جمعہ مبارک پڑھسو؟ پڑھساں نا انشاءاللہ۔ با جماعت پڑھسو یا گھر کلیاں؟ جماعت۔ جماعت نال، تاں جمعے نا ٹائم ہونا پیا جی نا؟ آئی جاؤ جی۔ جمعے نی نماز واسطے اساں جیہڑی جگہ سلیکٹ کیتی اے، او اے پروٹا بازار۔ تاں ہن جلساں مسجد وچ، اتھا جامع مسجد اے، اتھا ہن نماز پڑھساں۔ پتلی پتلی گلِ قدس کی پتیاں، ان لبوں کی لطافت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام۔ جس نے ختم نبوت پہ پہرا دیا، سبحان اللہ۔ جس نے ختم نبوت پہ پہرا دیا، ایسے خادم کی خدمت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ وقت گزرا ہے جو آپ کی یاد میں، وقت گزرا ہے جو آپ کی یاد میں، ایسی نورانی ساعت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ الٰہی واسطہ آل و اصحاب رسول، اور یہ سلام السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام جناب۔ ماڑے چاچے نا کیا حال اے؟ اللہ نے فضل نال جناب۔ کہہ چاچا بیچی رہے او؟ ٹوپیاں جناب بیچنے آں، مسواکاں بیچنے آں جناب، خوشبوواں بیچنے آں جناب۔ کہڑی کہڑی خوشبو ہے؟ ایہہ جناب سبز دربار، آب زمزم، عود، غلاف کعبہ، ایہہ مکس ہیں جناب چارے۔ اگے بندیاں کھڑیاں ہونے، خوشبو ہی کہہ جی ہے؟ او خوشبو اک اے، بوتلیاں ڈفرنٹ ہیں جی بوتل۔ اچھا، کیا کیا ریٹ اے انہاں نا؟ ایہہ ریٹ بڑی بوتل 100 روپیہ جناب، تے نکی جیہڑی اے 50 روپے۔ 50 روپے۔ باقی ایہہ کیا ہے، مسواکاں ہی ہیں؟ ایہہ مسواکاں ہی ہیں جناب۔ کس کس نیاں؟ ایہہ اس علاقے، علاقہ اندرہل نے جیہڑے درخت ہیں انہاں نے، کجھ تنیاں نیاں تے کجھ انہاں نیاں شاخاں نیاں جڑاں نیاں۔ پھلاہی اے؟ پھلاہی نیاں جڑاں نیاں۔ کیکر؟ کیکر بھی اے۔ اور گفٹ بھی دے رہے او اج؟ گفٹ بھی دئی ہونے جناب، رمضان وچ لوگ بڑے بڑے۔ ایہہ بکرالا اے؟ بکرالا، ایہہ بکریاں کھانیاں۔ ایہہ جناب بکری نہیں کھانی، اس کی جناب گلو آخنے، گلو۔ اساں بکرالا آخنے اس کی۔ ہاں، ایہہ اگر اک باری مارسو نا، دنداں کی کیڑا بھی نہیں لگنا۔ ہاں، دوئی باری مارنے جوگا رہسی تے۔ اچھا جناب۔ اچھا، میں کی دسو یار، ٹوپی پسند کراؤ نا، کہڑی کہڑی ٹوپیاں سو؟ میں ٹوپی جناب گفٹ کرنے آں، آ لے جاؤ سبز رنگ۔ نہ نہ، گفٹ نہیں گھننا یار، ایہہ چٹی دیو۔ 150 روپیہ جناب۔ ماڑے سرا بر آئی جاسی نا؟ انشاءاللہ ایسی۔ چلو، تے جمعہ مبارک۔ خیر مبارک، تساں کی رمضان نا جمعہ مبارک۔ جمعہ پڑھیا نے نا؟ انشاءاللہ۔ ٹھیک۔ جمعہ پڑھی رہے آں، تاں ہن اپنیاں جتیاں تکنے آں، تاں ساڑیاں جتیاں کلیاں ہی پئیاں، باقی عوام پہنچی گئی اے گھر۔ تاں ہن جتیاں چانے آں، تے انہاں کی لانے آں، تے نکلنے آں باہر۔ جمعہ پڑھی تے جتیاں لائی تے باہر نکلی آں، تاں ہن اساں بیٹھے وے آں موٹر سائیکل پر، تے ہن تکنے آں کہ بازار جلنے آں تے اور چیک کرنے آں کہ جمعے سوں بعد بازاراں نا ماحول کیسا ہونا اے۔ بازار چ موجود آں زمان چوک نے، تے اتھے ہی اساں ایہہ پاپا لبھے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی جناب۔ کیا حال اے ماڑے پاپے، اور ٹھیک او؟ ٹھیک ٹھاک جی، اللہ نے۔ سبھاں سوں پہلے تساں کی جمعہ مبارک ہووے۔ خیر مبارک جی، تساں بھی مبارک ہو۔ اور سناؤ، کاروبار کیسا چلی رہیا؟ زبردست۔ گرمی تے نہیں زیادہ؟ بس گزارا کرنا پینا اے۔ بندوبست تساں کیتا ہویا اے۔ ہاں۔ تے باقی تساں کیا کیا رکھیا ہویا؟ باقی سرکار ہے، اساں لگے مالٹا ہے، کیلا ہے، سیب ہے، امرود ہے، سٹرابری ہے۔ ٹھیک۔ خربوزہ ہے، ہدوانا، اس کی جیسی زبان ہے۔ خربوزے بکی رہے؟ بکی رہے، ماشاءاللہ، خربوزے نا کم ٹھیک۔ کیا ریٹ ہے اس نا؟ 100 روپے کلو دینے پئے آں۔ 100 روپیہ کلو۔ ساڑے خادم آباد ہی 150 دے رہے۔ ماشاءاللہ۔ واہ جی۔ ظاہر ہے۔ واہ۔ کرایہ لائی کھڑنے نے۔ تے کرایہ واقعی لگنا۔ ہاں۔ تے مالٹا کس طرح پیا نے؟ مالٹا ہے کہ جی 250 روپیہ، اک 300 روپیہ پاپا ہے۔ ٹھیک اے، اے اورلا باہو نا، اے لا، 300 اے لا۔ صاف صاف باہے۔ صاف صاف مالٹا، فریش مالٹا ہی۔ تے میں گھروں چائی تے واپس گھنی ایساں۔ سرکار، ایہہ مالٹا او نہیں نا، سٹوری مالٹا اے، اس نا گلہ ہونا ہی کونی۔ سٹوری مالٹا اے۔ ہاں۔ چلو صحیح باہے، رمضان صحیح گزری جائے نا، رمضان صحیح جیہڑا نا گزرا ہے۔ سٹرابری کیاں خراب ہوئی وی اے؟ بس سٹرابری خراب نہیں ہوئی، بس جمی وی، کلا نی اے نا۔ چمی گئی اے، اس کی ٹھنڈا ہی رکھنا پینا اے پھر۔ ایہہ ہوئی گیا جی درجن۔ درجن ہوئی گئے؟ ہاں جی۔ تے درجن کیلا صاف جیا دیو۔ ماشاءاللہ جی۔ استاد جی، شکایت نہ اچھے یار، شکایت آئی نا۔ سرکار شکایت ویڈیو میں چھلکاں سمیت گھنی ایساں یار۔ چار۔ گنتی صحیح کرنے او؟ چھ، گنتی آئی جانی؟ 10، 12، 14، واہ جی واہ، 16 دانے نے۔ میں درجن چاہیے۔ درجن چاہیے، چار اپنی طرفوں اگر بنے ہو تو ٹھیک ہے۔ چار نالو لائی دینا جی۔ چار نالو لاؤ، تے باقی جان دو۔ درجن ہی ہوئی گیا جی۔ تو باقی اور تساں نیمبو بائی لو کوئی دانے، شربتے بنیا۔ اچھا جی۔ پتہ ہے شکنجی عوام زیادہ پینی اے۔ شربت ماڑے جی۔ پیاس بڑی لگنی ہے۔ اے شربت واسطے اساں نی طرفوں ہی۔ واہ جی واہ۔ ماڑے لئی بس اتنا ہی بہوں ہے، کافی ہے۔ تے اج بازارے رونق کونی ہے، کیا وجہ؟ رونق اس وجہ تو نہیں ہے، جمعہ ہے، جمعہ جو ہے نا، اج لوگ گھر روزہ رکھی ستے ہیں نا۔ ہاں ہاں۔ جمعہ پڑھنے تے جڑے آئے سے بس وہ بھی واپسی آ۔ جمعے گھٹ رش ہونا ہے۔ گھٹ ہونا ہے، دکاناں شکاناں بند ہونیاں باقی۔ تے اتھے ریڑھی تساں روز لانے ہو گڈی؟ اساں ڈیلی ماشاءاللہ اتھے۔ اسے جگہ؟ رمضان نا مہینہ لاساں اتھے ہی۔ رمضان نا مہینہ اتھے ہی لاسو ہے۔ تے کاروبار ٹھیک چلنا ہے نا؟ کاروبار ٹھیک ہے، ماشاءاللہ، ڈیلی ڈرائیوری کرنے سے ہونے، فروٹا پر آئے ہیں رمضان۔ چلو ٹھیک ہے، اللہ برکت میں۔ السلام علیکم استاد جی۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ اللہ پاک نا شکر۔ کیا تپنی دھپا ہی کھلتے ہوئے ہو؟ مجبوری، کھلنا پینا سی۔ روزہ تو نہیں لگا ہوا؟ روزہ تو ہے لیکن تھوڑی برداشت کرنی پیسی۔ تے جمعہ مبارک ہویا تساں کی۔ خیر مبارک ہو۔ پڑھیا وی نا کونی؟ جی، پڑھیا۔ تے بہوں نا پٹرول؟ کتنا؟ پٹرول کھلا ہوئی ساتھ رہا بھائی اج۔ ٹھیک ہے نا۔ تو اور سناؤ، روزے کیسے گزری رہے؟ اللہ پاک نے شکر ہے۔ صحیح گزری رہے نا؟ پریشان تو نہیں کرنے؟ نہ، نہ، کوئی۔ کہ ٹائم ڈیوٹی چینج وی کرنے کونی؟ ترے شفٹاں بنیاں نے، اک سویرے 6 بجے شروع ہونی تے اگے 1 بجے اساں شروع ہونے آں، پھر رات آلے 8 بجے آئی۔ ٹھیک ہے۔ زیادہ گرمی تے نہیں نا؟ نہ، نہ، گرمی۔ جی ماڑے دوستو، اتھے ہی اساں بازار چ موجود ہاں، اساں کی بھاپا لبے سبزی والے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ باپرا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کیاں پریشان ہو؟ چیزاں نہیں بکی رہیاں کہ؟ اچھا، ادھر آؤ نا۔ او بھاپا جی کدھر جلے ہو؟ شرمائی گئے ہو؟ وہ گپ نہ لگے۔ او شرمائی گئے ہو؟ اللہ، بھی چیز چاہیے یار۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے نا؟ جمعہ کیسا گزری گیا؟ روزے کوئی رکھنے ہو نا؟ بہترین جائی رہے کونی؟ جی۔ بہترین جائی رہے کونی؟ بہترین جائی۔ یہ چھتری کیاں لائی نے اپن؟ یہ ٹھنڈے بنا۔ ٹھنڈے بنا۔ گرمی نہ ہووے۔ یہ ہے۔ تے میکی چاہیے سن کھیرے، کھیرے لبسن؟ کھیرے لب گیا۔ کسا کلو ہے؟ 80 روپے کلو ہے، 100 روپے نا 1.5 کلو ہے۔ 100 روپے نا 1.5 کلو، تے میں ماڑے لئی 0.5 کلو چاہیے۔ 0.5 کلو بھائی۔ 0.5 کلو پاؤ نا، سوہنے سوہنے، اپنے ہاتھ۔ اے بازار چ موجود ہاں، اساں کی آ شربتاں آلیاں بوریاں وی نظر آئیاں، بوتلاں وی نظر آئیاں، پر اے کرسی خالی ہے۔ اے ہن پتہ نی کرسی نا مالک کدھر گیا؟ استاد، یہ کرسی نا مالک کدھر گیا آ؟ اس کا مالک ایسے گزرا ہی سی۔ نسی گیا؟ نسی گیا۔ کیا وجہ؟ کوئی پتہ نہیں کیا وجہ۔ کوئی اس بہنا نہیں، کیا وجہ؟ تے بہنا ہونا، لیکن مالک کاروبار نہیں کرنا ہوسی۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر، ٹھیک ٹھاک۔ جمعہ مبارک نا روزہ کیسا جائی رہیا؟ اللہ نا شکر ہے، روزہ ٹھیک جائی رہیا۔ تے جمعہ مبارک وی آ نال سنگے۔ خیر مبارک۔ اساں کی اک اور بھاپا وی لبے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ باپرا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر ہے۔ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر ہے۔ بڑا پسینہ کڈی اڑیا نے۔ بس گرمی ہے جی۔ گرمی ہے؟ ہاں۔ تے کیا کری رہے ہو بازار اچ گرمی وچ؟ کم شم کری رہے ہیں۔ کیا کم کرنے ہو؟ رکشہ چلانے ہیں۔ رکشہ چلانے ہو؟ جی۔ یہ رکشہ تساں نے آ ادھر کھلتا ہوا؟ تو ریسٹ کرو یار اس ٹائم، دیگر ویلے اچھو یار۔ دیگر ویلے پیٹ نی خاطر لے ہیں جی۔ اج جمعہ ہے تو سواری بھی نہ ہوئی ہوسی۔ جمعہ پڑھیا مسیتا۔ ہاں ہاں۔ میں کوئی روزی شوزی کما۔ جمعہ ہوئی گیا؟ کہڑی مسجد پڑھیا نے؟ مسجد ہے پلاٹ وچ۔ پلاٹ وچ۔ کتنے بجے ہونا اتھے جمعہ؟ 1 بجے ہونا۔ 1 بجے ہونا۔ 1:15 بجے ہونا ہوا، 1:15 بجے استاد جی گل کرنے۔ اس کا مطلب تساں جمعہ کونی پڑھیا؟ پڑھیا ہے نا، ٹائم ٹیبل نا نہیں پتا۔ اچھا، بھلی گئے، فون تکی بھلی گئے کہ؟ بس تھوڑا تھوڑا یار۔ چلو، ہے کہ صحیح گرمی لگی، ماحلے تساں ریسٹ کرو ہے۔ صحیح ہے جی۔ روزہ صحیح زیادہ لگی گیا۔ باقی جمعہ مبارک سائیں۔ اے دوستو، تساں اج نی فوٹیج چیک کیتی ہے جمعہ مبارک پر ولاگ دا۔ اے یقیناً تساں پسند کیتا ہوسی۔ اج بازار وچ اس طرح رش کونی ہے، کیونکہ جمعے دے دیہاڑے جیہڑیاں ہونیاں دکاناں اکثریت بند ہونیاں، تے لوگ جمعے دے دیہاڑے ریسٹ کرنے۔ تے تساں نی خدمت اچ اسے طرح نئی نئی ویڈیو گھن تے حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔